अरे मंगू बा, तम यहाँ आओ तो। देखो, ये में इल्लड़ पून ऊंचो कर रही है। भैया जी की दिखी नहीं रही वा। कहाँ है इल्लड़? देखो मंगू बा, ज्यादा ऊंची बात में बात मत करो मार से। ज्यादा ज्यादा कई नहीं होगो। देखी नलिया, घुसेड़ दूंगा मैं। क्यों रे गधा प्रसाद, भैंसन का पानी पिड़ायो के नी पिड़ायो? हाँ मंगू बा, अभी गोबर फेंक दूं, जका बाद पानी पिड़ा। गोबर छोड़ ले नी, बाद में फेंक दिए। पहले इनका पानी पिड़ा, ज्यादा दूर लगा मैं, लात मारेगी। हाँ मंगू बा। हाय। ज्यादा काम लगी। और तमारी की तो, इनी भैंसन की तो गिचोड़ी गिचोड़ी लग रही। मंगू बा से घुमा, तम दवा लेकर आओ, इनकी दवा लगानी पड़ेगी। यार देखो यार, चल, हट। अरे पानी नी पो, हाउ चल, ये मत पे पानी देने चल। चारा सौ नहीं मर गई। चल। क्यों रे? ले चला जा। अरे पिड़ा तो पानी। ले, छुट जा पानी में ऐसे ही। No, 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 no. ले नाना, कई करो तू यहाँ के? थोड़ो गांव में चल जाओ, एक ठंडा की बाटल लिया। कई दाजी, ठंडा की बाटल? वा काय में चल रहा बारिश में? अरे तू तो थार से जित्ती की उत्तो कर ले, जा गांव में से ठंडा की बाटल लिया। अरे तो दाजी, ठंडा की बाटल लानी का की है? पेप्सी की लानी, कोको कोला की लानी कि फंटा की लानी? तू तो जो मिल जाए नी वही ले जा, अपनो काम हो जाएगो। हाउ दाजी, मैं लेके आऊं गांव में से। ले, तू तब से पी ले पानी, अभी भी तो नान सीखे। लो दाई जी, या मिली पेप्सी की ठंडा बाटल। मिल गई? चलो ठीक है यार, अच्छी बात है। तो दाई जी, मोए या तो बताओ, तो बारिश का मौसम में तमने ठंडा की बाटल क्यों मंगाई? अरे बेटा, अबे थारे कई बताऊं मैं, ये लोग दुनिया है नी, अभी पानी रुक गयो नी, तो चारा मार दवा फेंक रही है। अरे बेटा, अपन तोर में चारा मार दवा फेंकेंगा नी अभी, तो चार पाँच दिहाड़ के जाएगा, वो 2000-2500 रुपये लग जाएगा अपना। तो दाई, तमा मन कई है, अपन चारा मार दवा नी फेंका सोइन में? अरे नी रे, अपन दवा तो फिकवाएंगा, पर ऐसे फिकवाएंगा, अपना 2000-2500 रुपया में नी लगेगा, वो दवा फिक जाएगी। फ्री में दवा फिकवा लेगा? तो ऐसा तो नी दाजी, वहां पे पंप टंगवा के वहां पे दवा फिकवाएगा। अरे दाजी, मोए तो है नी, काल कॉलेज जानो। अच्छा। अरे बेटा, मैं थारी सब हरकत से वाकिफ है, तू क्या समझ रयो मैं थारे से पंप टंगूंगा? पंप मैं बारदार से टंगूंगा, वो दवा आज ही फेंकूंगा, पानी तू भर भर के दे दीजे। अब सुन तू म्हारी बात, ए में है नी, आधी बाटल तू पी लीजे और अंदर म्हारी अलमारी में नी लाल को क्वार्टर रखियो, वो मिला के लियाजे। ले। जा। हाउ दाजी। लो दाई जी, मैंने ए में जो ठंडो था वो पी लियो और ए में लाल को क्वार्टर मिला दियो। पण तम अब एको कई करोगा? अब देख बेटा, तू 100 रुपया की दारू कमाल, या बाटल पूरी बारदार के पिड़ा देंगा, और ओके जो नशो चढ़ेगो, वो सनन सनन पूरी दवा फेंक देगो, और इन्हें अपना 2500 रुपया भी नी लगेगा। अरे हाँ यार दाई, तमने बहुत अच्छो दिमाग लगायो, फ्री में दवा फिक जाएगी अपनी, जो भी 100 रुपया में। हाँ तो बेटा सुन तू, अबे उनंग जाओ रे, बारदार को बुला ला, और उनंग से दवा, पंप और कुप्पो तोक लाइए। हाउ दाजी। लो दाई जी, यो पंप, या दवा और यो कुप्पो ले आया। हाँ तो असो करो, पंप और दवा नी उठाओ, चलो खेत में दवा फेंकेंगा। अरे, आ जाओ। चलो आ जाओ, इन्हें खेत में फेंकनी है। तो घास ही घास हो रही है यार। ले बारदार इनंग आ, या ले ठंडा की बाटल पी ले, तो दवा फेंकेगो ना, थारे में थोड़ी जान जाएगी। पी ले। पर मंगू बा, यही का जरूरत थी, मैं तो फेंक दूं तो। अरे तो बारदार, थार से कह दी नी एक बार पी ले के, तू पी लोगो ता ठंडे भी हो जाए, थार में जान भी जाएगी। या ले पी। मंगू बा, या तोरी तोरी कैसे लग रही है? अरे, थाए तोरी तोरी जैसा लग रही, तूने के पहली बार पी, इसलिए थाए तोरी तोरी लग रही। पी ले एक बार में। आओ मंगू बा। मंगू बा, सारी पी जाऊं कई? अरे हाँ, हाँ, सारी पी ले। दवा फेंकने के बाद तू थक्यो थक्यो नहीं लगेगो। आओ मंगू बा। अरे दाई जी, यो बारदार ज्यादा दारू नी पी ले, नी तो दवा भी नी फिकेगी। अरे पी लेने दे, तो भर्राटा से दवा फेंकेगो। हाँ पुत्र, तो पी ले पूरी। सारी लेके आया। ओ मंगू बा, कर दी बाटल मैंने पूरी खाली। अब बताओ, का का खेत में दवा फेंकनी है। अब देख बेटा, एक बाटल को कमाल। हाँ तो चल भर भैया, पंप भर। आराम से, आराम से। गाली से मिली है। पानी कुकर जो है ना, बा उगला जे मती। टंगवा दे के। जा बारदार। ले आ, पकड़। ले सीधो खड़ो हो। दाई तू को पंप। चल, फेंक। दाई जी, अरे तो दाई जी ने पंप तो चालू नी करियो, कैसे फिकेगी दवा? पूरा सारा खेत में तो डोल रही ना वो ना। अरे तुम हाथ से कहने आओ, पंप चालू करो, आजा पंप चालू करो। अरे बारदार रुक जा, दादा यार पंप तो चालू कर ले, ऐसा फिकेगी दवा सोयाबीन में। तो फिर भैया जी, कैसे फिकेगी दवा? अरे थोड़ो दूर रह के बात कर, वो चालू करे नी ना पंप के। अरे तो भैया जी ना पंप के कैसे करे चालू? और एका गोल होन में तो इल्लड़ होन घुस गई। कई एके ज्यादा तो नी चढ़ गई? असो लगे मारे। का घुस गई इल्लड़, बता तो। अरे तो भैया जी, तम कई आंधा हो गया कई? या देखो, इल्लड़ पून ऊंचो कर रही है, देखो या। अरे मंगू बा, तम यहाँ आओ तो। देखो, ये में इल्लड़ पून ऊंचो कर रही है। भैया जी की दिखी नी रही वा। कहाँ है इल्लड़? और तम कह रहे पंप चला, पंप कैसे चलाऊं मैं? ओका गोल होन में तो इल्लड़ फंसी, दवा कैसे हिटेगी बायरे? दाई जी, मारे तो ऐसी लग री है कि ज्यादा ही दारू चढ़ गई, लगी नी हो दवा फेंकेगो आज। हाँ बेटा, मारे बी असो ई लग रियो। ले बारदार, चल फेंक दवा अबे पंप चालू करके। कई की रियो तू? दवा और मैं? दवा आज मंगू बा ई फेंकेगा, भले कई भी हो जाए। कई की रियो तू बारदार? देखो मंगू बा, ज्यादा ऊंची बात में बात मत करो मार से, ज्यादा ज्यादा कई नी होएगो। देखी नलिया, घुसेड़ दूंगा मैं। देखो दाजी, के दारू नी पिड़ाता तो सही रहेतो, अब ये तो तांडव कर रही अपनी जान पे। अरे मंगू बा, उनंग की बात कर रही, नंग आओ, पंप टांगो नी तो है नी, समझ में है नी? अरे दाजी, मो तो लगे ज्यादा ही दारू चढ़ गई है के? अरे ज्यादा नी, बहुत ही ज्यादा चढ़ गई है के? तू तो एक काम कर, पंप उतार और घरे पोंचा और इसकी सो जा जाके हो, और अपन दोई बाप बेटा फेंक दवा। ले रे बारदार, तू घर जाके सो जाजे, दवा दाजी मैं फेंक दूंगा। भैया जी, क्यों? तू जद को फेंक लो, तू थक गो, तू घर जाके आराम कर, हम फेंक के आएंगा। तू अब वो इज्जत से बोलता, नी तो तू भी है नी, समझ लीजे। अरे बारदार साहब, तम जाओ घर जाके सो जाओ, हम फेंक देंगे दो बाप बेटा दवा, जाओ। और ठीक है, इज्जत से बोल के जा रही हो, नी तो है नी। अरे गजब की ठंडी बाटल थी यार, आज तो मजा ही ला दिया।